Guten Morgen. Ja, ja, guten Morgen. Du, hä? Rudolf. Ja, hier. Deine Fans aus dem Internet, die fragen die ganze Zeit, wie geht's dem Mônde? Machen wir mal wieder einen Film über den Rudolf. Ha, dem geht's gut. Ha, dem geht's gut. Ja, ja. Das müssen wir jetzt aber beweisen. Ja, ja. Bis jetzt so. Ja, ist schon fein. Was gibt's Neues? Ich weiß nichts. Du weißt nichts, das glaube ich jetzt nicht. Ich muss erst einkehren. Du musst erst einkehren. Erzähl mal, wie war bei dir der Sommer so, wo es dahanna so heiß war? Jetzt kannst du wieder gut schaffen. Ja, da hat der Schirm nicht da. Das hat der Schirm, das hat mich nicht gestört. Das hat dich nicht gestört, gell? Jetzt haben wir zugesehen aus dem Fenster und dachte, der hockt da in der größten Sonne da und schafft draußen. Aber jetzt ist es angenehmer so, oder? Ich kann die Hitze vertragen. Und Kälte. Und? Ja, ja, ja. Was tust du da gerade? Messer schleifen. Messer schleifen? Da muss ich improvisieren. Super. Das alte Messer kriegt man nicht mehr. Und jetzt muss ich da eine Büchse reinmachen und dann ein anderes Messer gefunden. Und so, das und nein, dann kann der Mann wieder mähen. Guck mal, Caro. So. Ja, ich sehe, du machst sie scharf. Machst du jetzt einfach mit der Flex, oder? Ja, nein, da habe ich auch noch kleine Scheiben und so. Ja, das ist jetzt gerade schön. Und da kannst du noch rasieren mit. Ja, ich habe das letzte schon gemäht, das ist wunderbar. Aber bin gleich wieder in einen Holzstumpf reingefahren. Ja, ja, ich sehe. Na, schau mal aus, guck, da hat auch einer, Ah, das hebt wieder eine Weile. Da hat auch einer einen Holzstumpf rein. Was haben wir denn? Ja. Wir sind vom Witz von dem, wie heißt das Haus da? Altersheim, weißt du? Ach, du Scheiße. Und auch ich hab einen gemäht, dann ist das rausgeflogen. Guss, ja. Ja. Was ist das für ein Teil? Ja, das ist Messernabe. Da kommt das Messer na, so. Oder? Ja, und dann hat's das Ding. Ja, die meisten gehen na, die tun das Messer auch weg und schleifen, dann lassen sie die Flügel nabwärts gucken. Dann tun sie im Boden rumkratzen. Verkehrt rum. Ah, dann kannst du vertikulieren, oder? Ja. Vertikulieren, oder wie heißt das? Ah, nein, den Rasen wegmähen. Wenn es falsch rum ist, der Boden, der Boden. Boden kannst du umackern. Ja, ja. Hast du aber gerade viel Rasenmäher noch da? Für, oh ja, auch noch, aber da kommen wir dann weg. Da kommen wir dann weg. Man muss eben gucken. Aber ich tue jetzt nicht gerne Rasenmäher machen. Du wartest. Immer wieder Motorsäge da, rup. Sonst tätest du verblödeln. Das stimmt. Immer das Gleiche machen. Ja, aber du hast ja immer so jahreszeitmäßig immer unterschiedliche Sachen, oder? Ja, oh ja. Sagst du, jetzt im Winter kommen dann wieder deine Schneefräse, wo du hast? Ja, mein Traktor da, guck, da kann man anliegen und aufgucken. Und dann reingucken, nicht gut lassen. Guck mal, am Rudolf, das finde ich immer witzig. Wenn der Rudolf die Schneefräse hinausstellt, dann weiß man, jetzt wird's langsam Winter. Ja, nein, die hat man gebracht zum Machen. Ja? Nein, allgemein, ja, wenn bei dir dahanna das Programm wechselt, ja, wenn deine Rasenmäher verschwinden und du stellst die Schneefräse hinaus, dann weiß man, man muss anfangen mit Heizen. Ja, aber nein, schon mal reingekommen, schau. Sag ich dir. Ja, ja. Siehst du. Da brauchst du keinen Kalender. Fenster auf, guck mal. Oh, oh, da ist los, guck da. Was hat der Rudolf draußen? In allen Lagen Rudolf fragen. Ja. Ja. Was hast du da noch? Ist das dein Bulldog neu? Nein, das ist für die Sache. Der trielt unten raus und dann ja die ganze Welle, die Bremswelle, raus da und innen, da kannst du schwierig na. Jetzt, wenn ich mal Lust und Liebe habe, oder? Ja. Was tust du heute noch? Was tue ich heute noch? Entweder tue ich noch Holz nabeigen auch noch. Nein, ich sollte aufs Wertstoffcenter fahren. Ja, nicht allzu lange offen, gell? Ja. Ja. Bis heute Mittag. Ja. Ja. Sonst noch nichts geplant? Ja. Ein Wald mal wieder. Morgen einkehren. Und einkehren sowieso. Das sowieso. Das ist wie 's Amen in der Kirche. Ja, sonst Kirche und nachher einkehren. Dir geht's gut, oder? Ja. Und ich weiß es ja, ich sehe ihn ja regelmäßig, ja, aber da, deine Zuschauer, deine Fans, die, ja, fragen eben auch, was macht der Mônde, was gibt's Neues? Ich sehe sie einmal mit dem Hund laufen. Zuschauer oder Caro, musst du jetzt. Ja, ja, Caro, ja, ja. Mit dem schnellen Fahrrad. Roller, mit dem Tretroller. Ja, ja. Ich fahre jetzt eben Fahrrad. Jeden Morgen. Gestern bin ich wieder dahinter gewesen, weil da steht einmal ein Wohnmobil, aber wenn ich nasitzen will, dann kann ich halt nasitzen. Da hinten, ein Ding. Hinten im Wald, weißt du? Echt? Ja. Ist ein Schirm draußen? Nein. Ist kein Schirm draußen. Ich weiß nicht, ob jemand da irgendwie was anbietet. Ja, ja. Nein, ich will einmal nasitzen und ein gemütliches Bier trinken. Heiland, kein Bier dabei. Kein Bier dabei. Du, da können wir mal naushocken. Frau Caro, ich habe letztens so einen Klapptisch gekauft zum Aufrollen. Ja, ja. Dann können wir mal rausfahren, dann stellen wir den auf. Aha. Dann haben wir Vesper mit, wir haben etwas zum Trinken. Und dann hocken wir dann na, dann haben wir einen schönen Blick auf Betzingen. Ja, ja. Und dann Vesper beim Sonnenuntergang. Oh, ja. Ja, ja. Ja, das sind immer wunderschöne Bilder, wenn so, ah, ja, da schnell steht. Wenn du dann draußen hockst. Ja. Das kenne mer doch mol mache, oder? Das is noch so schön, ja. Na ja. E paar Bier mit, e Vesper, Käs, Rauchfleisch. Ich hab gar nimmi viel Bier da. Jetzt hat mer die Lena, die hat mer doch Bier mitgebracht da. Und jetzt hat die, glaub ich, 14 Tage Urlaub und jetzt hab ich kein Bier mehr da. Oh je. Da, Spendenaufruf an de Rudolf. Ja, ja. Vielleicht bringt er ja e paar Bier vorbei. Sonst kannst du zu mir noch. Ich hab auch noch übrig. Seit dann, seit dem ist schon wieder eine Flasche leer. Schon wieder. Also, wenn mer schon kleppere. Sagt ihr das stündlich oder täglich? Na ja. Schon wieder. Jeden Tag ein Bier. Jeden Tag. Oder zwei. Oder ein Viertel Wein oder zwei. Oder alles. Das ist die beste Medizin. Ja, man sieht. Du wirst jetzt 84, gell? Ja, ja. Rudolf wird jetzt im August 84. Ja. Wievielte? Oh, ich meine, ja, ich soll sagen. Das ist am Monatsende. Am Monatsende, also Rudolf wird jetzt noch eine Jungfrau. Du bist noch eine Jungfrau. Stimmt. Ah, da fangen die Jungfrauen an. Ja. Echt? Ja. Also guck an, das hält dich so jung. Also Rudolf wird jetzt die nächsten Tage 84 und ist auch noch schwer am Schaffen. Wird immer jünger, der Mann. Ja, nein, da tut er zurücklaufen lassen. Ja. Jetzt kommt vom Biertrinken und vom Viertele trinken, oder? Ja, ja. Ja, ja. Wann machst du heute Feierabend da? Noch Nachmittag. Nachmittag. Noch mehr. Und dann gehst du zum Holz. Ja. Sieht nach Regen aus ein wenig, oder? Hat gerade ein wenig getropft. Ja, ja. Rudolf hat doch Holz gehabt da oben und alles, und das haben wir jetzt auch, da hab ich jetzt auch reingekommen. Jetzt kommt die Lona und tut's reinbeigen, ne? Muss die Lona reinbeigen, die Arme. Ja, ja. Ja. Gut, also. Jetzt wissen die Leute ja Bescheid, wie es dir geht, und wenn's mal wieder was Neues gibt. Ja, ja. Wenn du was Spannendes zum Reparieren hast, dann kommen wir rum und dann filmen wir das wieder. Ja. Oder? Ja, ja. Vielleicht sehen wir sich ja das Wochenende noch. Kommen wir dann mal wieder, Leute, dann mal wieder, wenn ich ebbes hau zum Lupfen, ist niemand da. Ich weiß, deshalb habe ich extra geguckt, ob du was, ich hab extra geguckt, was du schaffen hast. Ob ich rumkommen kann oder nicht, ob ich was schaffen muss oder nicht. Guck, überall fahren sie, überall schaffen sie. Ja. Der war schon wieder rüber, guck mal. Das ist ein Christ, oder? Ja, der Christ, ja. Oder? Ja. Das ist ein Christ, ja. Das ist ein Christ, ja. Also gut, dann gehen wir jetzt auch in den Wald, spazieren laufen noch mit dem Hund. Das Kreuz müssen wir noch einmal suchen, noch. Ja. Ich weiß nicht, ob ich schon mal erwähnt habe, der Rudolf hat da hinten irgendwann vor Jahren im Wald auch noch mal so ein Sühnekreuz entdeckt, gell? Ja. Heierles Kreuz. Was für? Heierles Kreuz. Was ist ein Heierles Kreuz? Also früher hat man zum Pfarrer Heierle gesagt. Heierle, okay. Und jetzt sag ich mir. Ja, ja. Das müssen wir noch suchen, das stimmt, bevor es Winter wird, weil das ist fast, das ist auch schon 20, 30 Jahre her, oder? 20, 30 Jahre, wo wir das gesehen haben. Ja, wenn nicht 40 Jahre her. Man es schon mal gefunden haben. Man findet es einfach nicht mehr, weil es ist zugewachsen. Ja. Das müssen wir mal suchen. Dann können wir nämlich das auch aufstellen. Das ist auch so das Gleiche wie der Mariengrotte in der Picknick, gell? Das ist schon das Gleiche, ja. Ja, und das wäre ja schade. Ja, da haben sie ja mal einen Pfarrer totgeschlagen. Ja, die Geschichte habe ich schon mal gehört. Die muss man mal. Ausgeraubt und so, ja. Wäre eine spannende Geschichte. Ich frage mal den Thomas Fink von Veringenstadt. Der weiß bestimmt Bescheid. Thomas, ich frage dich. Pfarrer früher alles gewusst. Wenn sie gebeichtet haben, ja. Und sie haben ja noch der alles gewusst. Ja, das stimmt. Wie es läuft. Ja, das suchen wir. Das ist schon ein großer Auftrag. Und dann machen wir nochmal eine zweite Grotte. Ja, ja. Rudolf, ha? Das wär's. Ah, ja, Grotte machen wir dort. Ja, da haben wir es nicht. Ja, ja. Blumenstrauß noch. Muss man noch pflegen, das stimmt. Ja, ja. Frei machen, ein wenig schön machen. Ja, ja. Das stimmt. Also gut, dann gehen wir jetzt einmal, weil ich habe gerade wieder einen Tropfen abgekriegt. Was gibt's heute? Was sie gekocht haben? Caro isst doch nur roh. Hä? Roh. Ich mach heute noch einen Herdäpfelsalat. So. Ich hab noch Herdäpfel daheim. Ja. Ja, das ist gut, ja. Herdäpfelsalat. Das ist gut. Und bloß nichts dazu. Ich weiß gar nicht, was bei mir liegt. Ich habe noch nichts dazu. Also? Na, Zita tut wieder kochen, aber ja, ja, jetzt vorher rumlaufen. Ja, die Lona, ja, ja. Ah ja, du hast schon etwas gekriegt. Sonst isst halt eine Fischdose. Ja, ja, da habe ich noch eine. Rudolf liebt Fischdose in Tomatensauce. Ja, das ist gut. Und eine Ellessauce eigentlich. Die schwimmen gut nach. Immer so. Ja. Gut. Nun haben wir wieder etwas Süßes, am Abend sitzen wir noch, noch nicht mehr Schokoladentafel. Oder könnt ihr noch auch noch einen Hering essen? Schokoladentafel mit Hering? Ja, das machen wir. Das hält jung. Schokolade mit Hering. Ja, warum nicht? Wäre vielleicht mal eine Idee für einen Schokoladenhersteller. Fischschokolade, ja, ja. Machst du Werbung? Hält jung. Ja. Ja, ja. Jung und flexibel, sieh. Ja, ja. Beweglich. Übergang zum Thema flexibel. Am Morgen gucke ich alle, ja, Bayern 3, weißt du. Gymnastik machen, so. Du guckst morgens schon Fernsehen? Fernsehen machen. Na, da gucke ich noch, ja. Ja, machst du noch mit beim Gymnastik? Da mache ich mit und Liegestütze. Das glaube ich gleich. Das glaube ich gleich. Aber weißt du, der, so noch, das brauche ich nicht machen. Ich Gymnastik den ganzen Tag. Ja, du schaffst ja den ganzen Tag. Ja, ja. Ja. Wo ist das heute? Oh, heute ist Verkehr, ha, Wochenendverkehr heute, heute auch da bis z'Benzingen. Ja, ja. Alle 10 Minuten Auto, das ist Rush Hour z'Benzingen. Wenn alle 10 Minuten mal ein Auto durchfährt, da kannst du gar nicht über die Straße. Ja, ja. Aber jetzt hat es nachgelassen. Hat nachgelassen, das ist jetzt vorbei wieder. Durch, Murks gemacht. Mit den Löchern? Ah, das ist noch mit drüber vorher. Ja, dann kriegen sie das wieder nach. Das stimmt. Das hätte man können versparen. Ich weiß auch nicht, was sie gemacht haben. Ja, ja. Sieht witzig aus. Ja. Aber es war jetzt eher sarkastisch gemeint mit witzig. Nein, der Teer oder das Zeug halt in ein Loch rein oder in eine Fahrrinne und nicht auf den Haufen auf noch auch nicht. Ich bin gestern mit dem Fahrrad drübergefahren, das geht schon, aber es ist halt, ja, du merkst es schon, also es ist, da hast du da die Schachtdeckel und dann hast du die Hubbel, wenn du dann mit dem Fahrrad durchfährst, da, hey, da haut es mir den Bauch immer bis zum Kinn nauf, so schwabbelt das. Ja. Ja. Gut, das. Schau, das Hilfswehr habe ich schon gemacht. Du, da. Das passt jetzt da rein. Hast du selber gemacht? Weil das alte Messer hat, ist die Bohrung kleiner. Jetzt muss ich da so eine Hülse machen und dann tut es das wieder. Die muss ich aber, wie sagt man, der Fitto ist heute gelaufen, sonst fliegt der Rasenmäher davon. Ja, das stimmt. Ja. Rudolf ist flexibel, der macht sein Zeug einfach selber. Der baut seinen Ersatzteil selber. Da ist letztes Mal noch einer da oben. Hast du nicht gesehen, mal schön Wetter, wenn er morgen schaut, gucke ich zu. Fliegt einer da oben, da oben wie so ein Rasenmähermotor. Die sind cool, mit so einem Gleitschirm, oder? Ja, ja. Das wär's. Das wäre doch was für uns, oder? Ja, ja. Ja, ich mache es einmal noch. Du baust das Gerät und ich besorge einen Gleitschirm. Ja. Für zwei Leute brauchst du einen starken. Ich mache den Propeller, habe ich noch von meinem alten. Ja. Dann fahren wir da hin, ne? Oh, ja, nein, da ist eine Elektroleitung, das geht nicht. Da hussen, zwischen Blättringen, der langen Straße, zwischen Kauwald nah. Ja. Da starten wir noch. So, so. So, so. Ja. Ja, warst du auf ihren Apparat? Das ist eben das gleiche Handy wie Ewe. Aber, aber. Fangst du auch noch an mit dem Handy? Siehst du, komm, das so. Nein, da muss man mal der Foto noch mal zeigen. Ja. Ja, letztes Mal will ich etwas mit. Ah ja, machen wir mal. Ich will da immer wieder ein Bildle machen. Ja, das glaube ich. Ja. Du musst doch halt auch so ein Handy zulegen, da, Hanne. Können wir WhatsAppen. Ja, ja, ja. Du wärst nicht der Einzige, der Benzinger, gell? Oh, das ist ja viel. Es gibt normal Benzinger über 80, wo mit WhatsApp ganz aktiv sind auf Facebook. Ja, ja. Ja, hier auf dem Land sind Leute modern. Ja, ja. Ja, ja. Das tätest du auch noch lernen in der Zeit. Ja, den ganzen Tag so ein Ding reingucken, bitte. Nicht den ganzen Tag. Aber abends. Gestern bin ich beim Doktor gewesen, mit der Zitta da. Da sind die Leute drinnen auch. Da sind Leute, da kannst du mit denen schwätzen. Ja, das stimmt. Gucken da das Ding rein. Mache ich aber auch beim Doktor. Ja. Bevor ich die Zeitschriften lese, wo eh schon angelaufen sind, da nichts Gescheites drin steht, dann gucke ich auch im Internet. Das tue ich aber auch. Du, so schlecht ist das gar nicht. Da hast du auch Nachrichten drauf, weißt du, da kannst du auch Nachrichten gucken. Ja. Ah, ja. Ah, ja. Jetzt merke ich. Ja, ja, ja. So schlecht ist es jetzt nicht mehr. Ja. Ah, ja. Nicht alles verdammen. Ich muss neu stehen. Ah, nein, das ist schon recht. Ja, so. Kannst du da denken. Nein, nein, es ist gut. Ah, ja, so. Es ist so selber eine Baustelle dort oben. Wie lange ist die schon da? Das ist brutal, ja. Hä? Ja, seit Anfang Mai. Jetzt haben sie angefangen, die Kabel haben sie jetzt neu gemacht, die Woche mal mit, die kannst du jetzt machen. Ja. Jetzt geht wieder nichts mehr. Gar nichts mehr. Nein. Die reißen auf, decken es wieder zu. Nein, ist nicht zu. Nach 14 Tagen kommen sie wieder, dann wieder. Ich weiß auch nicht, wieso die da so große Pause machen, frag mich jetzt nicht. Ich kann es nicht erklären, das kann dir keiner erklären. Oh, wieder ein Auto. Und das weniger als 10 Minuten. Das geht gar nicht. Da brauchen wir bald eine Ampel da, eine Fußgängerampel, oder? Ja, ein Zebrastreifen. Ein Zebrastreifen, den kannst du nicht machen. Ja, na ja, aber immer wieder fahren sie da vorbei hier. Wie gestört. Wir fliegen mal, wir fahren. Aber manche fahren da schon mit 80, 90 oder auch mit 103. Ja, ja. Dann blitzen sie erst da hinten. Das ist ja, wenn sie blitzen, blitzen sie erst da hinten, also fast im Ort. Ja. Aber da hanne täten sie einiges abkassieren. Hier wohnen Leute, da kann man mit 103 fahren, also das geht gar nicht. Ja, ja. Das ist eine echte Aussage. Ah, nein, ist wegen der Kinder auch. Ja, da hinten hat es Kinder. Ja, ja. Aber da schießen sie mit 100 zum Teil rein oder dahin, beschleunigen sie auf 80, 100 und schießen dahin nach. Also, muss auch mal gesagt sein, ja? Rudolf lebt gefährlich daheim und die Kinder leben da auch gefährlich. Und die daheim auch. Ja. Oh, ich komme nicht runter. No, ja. Du bist ja sportlich, du hechtest auf d'Seit. Ja. So, so. Ja, gut. Also, ja. Also gut. So, guck. Heute ist Samstag, Rudolf wird heute noch Kehrwoche machen, oder? Alleweil. Rechter Schwab, alleweil Kehrwoche, gell? Alleweil, alleweil, das habe ich gelernt, als ich klein war. Alleweil, jeden Tag. Da ist da, guck, da ist Kehrwisch und Schaufel, gell? Kutterschaufel, alles da. Ja, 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 ja. Perfekt. Der Schwab gleich. Oder ist das bloß wegen der Nachbar? Dass das da steht, wenn die Leute vorbeifahren, sagen, guck, der Rudolf da. Der schafft, der fürbt, der und so. So läuft es nämlich eigentlich. Du stellst es hin, dass jetzt Nachbar so wie ich, da falle ich mir drauf rein und sage, ha, der schafft aber da hanne, der putzt seine Kandel die ganze Zeit. Ja. Das nächste Auto, jetzt müssen wir heim. Sonst kommen wir heute nicht mehr heim. Wie Zeit ist denn? Wie Zeit ist, hast du, da ist es am Handy, aber das ist ein Vormittag, ich weiß es nicht, aber Zeit, es ist bald 11, oder? Bald 11. Ja. Oh, Eis. War echt? Hast du schon Hunger, oder was? Ja, und wie. Und wie. Gut. Rudolf, wir sehen uns vielleicht auch schon wieder Sonntag mal oder so. Mal gucken, wenn es schön Wetter ist. Ja. Können wir mal rumgucken. Ja. Musst du Bier mitbringen, wenn du kein Bier mehr hast. Ja, dann ich guck noch, schau noch. Guck noch, schau noch. Also, dann machen wir es aber gut, gell? Ja, ja. Tschüss an deine Fans, gell? Ja. Also, ciao. Sicher, tschüss, guck, ich kann barfuß laufen. Ja, keine Schuhe. Ja. Kein Geld für Schuhe. Ja, ist gut, ist gut. Da kannst du Zehennägel abflexen. Hey? Kannst du Zehennägel abflexen. Ja, ja, ja. Oder dann so mit der drauftreten. Das wäre aber effektiver, ja. Und sie frieren einmal da, ja. Also, ciao, Rudolf. Also, mach es gut, ja. Tschüss.